Angu buhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hilhumba. Ba ndedi tarong ya na pulung ne Miri, mala kata hamayang. Miri, buhang manya parong ya na pulung, manang nam kapipi manu kama la luri ma. Ndulaki kama. Amin. Angu buhanggu la tam ne Miri Yehu Karitu, na pulung la lodu nahu piti weling la buku renungan Wasiat, ba wana palaku ya na luri nama padening. Weling la Pangirang kawudu 21, ndalar 10 lupa la ndalar 16. Dangu na papatanda nda, yedu yaka na ndalar 15. Ba wana: Yaka palaku ya nama mamula, na mbaha eti na tau hamu. Taka na tau akatu, napa na mangadatu. Angu buhanggu la tam ne Miri Yehu Karitu. Ninya na haatu ina, Marsina ya na tamuna. Na parukang palawanya na mande padening. Na rama dira matiki ba na tanggu baha katari. Tapi na nggajina nde na wuanya parai na tau la pangia paramana. Na hanggobung dang na wai matana ba na kanabu la katari na pamahana. Dira hidu eti dang na mbuata mono ba na nde na maka palawang nama pakapidi wia. La eti ni Marsina dira bergumul dang na paarang. I Miri Ala na ngita ya, dang na ruang ya nama ilan. Angu buhanggu la tam ne Miri Yehu Karitu. I Miri, Miri nama palaku ya nama padening. I Miri nde na puakia ruku nama nde padening nama tarjadi la pinu tana yena. Nimbihu na hanggobung dang na wai mata nama kanabu dengu ngita mananya parai ne Miri. Nama padening dengu mana, dangu na tau nama akat dengu ngala mananya na ngirana. Yana nde ia aya kata balas wiki danya nama akat. Tapi tarehi parhaya pananaku wahana nama padening weling lai Ala. Dangu i Ala dengu kapipi manu manda la dalu parukang danya nama padening. Angu buhanggu la tam ne Miri Yehu Karitu. Apakah nyuta taluri palaku ya nama hamu dangu na padening? Apakah nyuta dengu tuturunda ba tarama kanggiki hangga bundanya nama nde padening la luri ya? Maiwa kata pamandunya na parhayanda la dalu palakundanya nama padening la hangga nai Ala. La pinu tana yena nde na palaku manu aya nama padening. Ia ba tuna nu nyuta dengu ni manya na hanang dang na manjak maring, kanadu i Ala la nyuta. Mai kata palaku ya nama padening la luri. Kanadu nuna ya na pawuku ne Ala la luri na nyuta hau lodu halu. Maiwa kata biela ya nama ndia maka tapatakanya nama padening dang taluri tutur la lurinda. Amin. Mala kata hamayang. Miri, halam na parongu ya na pulung, kapipi ari kama, kama palaku ya nama padening la luri ma holodu-holodu. Amin. Taka la yohu ana renungan yena, ambu marombang dupa like ya, subscribe dang pabiarnya la angunda. Nuna hama dunaka ba ta piting duma wengi aranda la pabobar ya na pulung ne Miri. Mata we Miri kana kapipi ta nyuta.